ئەگەر نەوێم لە کەربەلا تا گیانم قوربانی بکەم، ئەگەر نەوێم لە کەربەلا تا گیانم قوربانی بکەم، ئجازە بە پیم یا حوسەین تا گەر عەزاداری بکەم، ئجازە بە پیم یا حوسەین تا گەر عەزاداری بکەم. هاتیمنەو ئەرادان لەی بەرنامەی موبارەکمانە، بەرنامەی پۆدکاست تۆنەیل دڵسووزی. میوانمان ئەرا ئێ رووژە مامۆستای عەزیز و نازارە، مامۆستا لوئەی، وەخێر هاتید. مەمنووندم ملا، و ئنشاڵڵا سواودان بنویسێ وەی رووژەیل موبارەکە. ئنشاڵڵا. رووژەیل چلمێ ئیمام حسێنە، سەلام خودا وەبانی. خودا سڵامەتت بکەێ ئنشاڵڵا. ئەجمەعین ئنشاڵڵا. ملا، ئەوەڵ سوال دیریمن وشیم، یعنی، تو ئمڕوو قەسیدەی کوردی نووسید. چ دافعێگ هاوردەد ئەرا ئێ قەسیدە بنووسید؟ یعنی، لەبان رسالەیگ دیریدن تا هوایەسە تا چەس؟ وەڵا، راسیەت وایت ملا من، بەڵێ، تزانید من خوەم وە عەرەوی نویسم نە بدایە. بەڵێ. بەس یەو جا ت پەیوەندیم کردیدن، وتید ئەرا وە کوردیە نویسیدن. بەڵێ. ف وتم محاولەی کەم، یعنی. ئەوە بویشیمن ئەوەڵ جار بوی. ئا، ئەوە ئەوەڵ جاری. ئەوەڵ جار. تەمام، داوەتت کردم و نویسای، جزاك الله خێر. راسی. ئیمە بایمن ئیسە، ت رسالەیگ دیریدن، تا ئا، بووە هوایەگە. نە دوای ئەو وەختی نووسام ئەڕاد و نە بەرنامەجەیل هاوتمە ولدا وە کوردی وتم، دیم فەرە ئاڵەمێن لە کوردێل خوەمان وتنە پیم وەڵا تو، یعنی، وە کوردی رەین نووسیدن. بەڵێ. دامەن وە کوردی بنووس. ئا، دونید ئمڕوو یە مەسئولیەتە دە بنووسی وە زوان کوردی؟ طبعا، طبعا مەسئولیەت. من کوردم، بەڵێ، و زوانم کوردە. بایەتە وە کوردیا، یعنی، شێر نەمل ئیمام حسێن، سەڵام خودا لەبانی، بنووسیمن. بەڵێ. تقریبا تا ئیسە چەند قەسیدە کوردی نووسایدە؟ دانگە شەشان، هەفتان، لەوا شەشان، هەفتان تقریبا. لەبان مناسبات؟ طبعا، عن عید الغەدیر یەک کردم. بەڵێ. خوەد خوەنسیدەی ملا. بەڵێ. و نەمل ئیمام العباس سلام الله علیه استشهادێ. و نەمل ئیمام حسێن سەڵام خودا لەبانی. و نەمل گیشت، یعنی، مواقف. یعنی، تقریبا لە سێ چوار مناسبە زیاتر نووسایە. ئیمام الحسن سلام الله علیه. بەڵێ. ئا، نەملی نووسا. خاس ئمڕوو دونیدن چ کەلیمەیە زیاتر تەئسیریە لەبان، بویشیمن لەبان قەسیدەی حوسەینی؟ کەلیمەی عەرەبی ئەرا زوان خوەمان، یعنی، بویشیمن مەردم خوەمان دونیدن کەلیمەت وە عەرەوی ئەرایان خوەشە تا کەلیمەت کوردی؟ نە، ئەڕا ئایم خوەمان کە کوردی خوەشە. کوردی خوەشە. ئا. خاصەتەن ئا یارو گەورەیلە، یارو عەرەوی یەزانن. هەم یەکی وەتیاسە پیدیە و جار لە جارێل بویشیمن قەسیدێ کوردی خوەنسیدە لە فلانە شوون و خوەشوێ وە دڵمان. ئا، نە جامعەن رەحیم چێسەر وەختێ مناسبەی ئیمام حەسەن و سەڵام خودا لەبانی، تو ملا موجودیدن. بەڵێ. فەرە وتنە پیم. بەس یارو پیاگە گەورەیلە، ژنە گەورەیلە، یارو عەرەوی یەزانن. بەڵێ. ئا. خوەشە وە دڵیان لەنەو زوانە نزیکە لەلیانەو. نزیکە لەلیان. فەهمنێ زیاتر، فەهمنێ. معنەی زیاتری فەهمن. ئا، بالضبط. خاس، کەلیمات کوردی هەم هەسە دونیدن زەحمەتە بخەیدێنە ناو قەسیدێ ئیمام حسێن؟ وەڵا زانی چو، خوەی فەرق دیرێ، وە کوردی نەمل عەرەوی فەرق دیرێ. ئاخر ئیمە ئمڕوو بایم بچیمە ناو نقاشێگەوە، مەسەلەن، ئمڕوو بویشیم قەسیدە ئیمام حسێن کەمێ قودسیە دێرێد و کەمێن، ئا، ڕاستی، و کەلیماتێگ هەسە سووکەوە وە قەسیدە ئیمام حسێنەوە. دونیدێ لائق نییە بویشیدێ. تو کام کەلیمات دونیدن لائق نییە؟ ئەوە قسیەت ڕاسە. فەرە فەرە قسیە هەسە، یعنی، یاوگن نە شعرێ هن نەمل ئیمام حسێن سەڵام خودا نەبانی. بەڵێ. یاوگن بودی. یعنی، لایق نییە وە مەقامی. و فەرە قسیە هەسە یاوگن بویشیدێ. جون؟ وەڵا، تو کام کەلیمات؟ وەڵا، یعنی، یاگە بالە منگە سەڵام. ئمڕوو ئیمە تقریبا پەنج شەش حەلەقە تقریبا تەسجیل کردیمنە. یەکی لە حەلەقاتمانە میەوانمان بوو مەلا کازم و زوانە عەرەبیە وەرمانەوە بوو. بانسەر استشهاد کردیمن وە قەسیدێ، کوانێگ بویشیمن، هنا النازلين هنا. ملا عطیە جەمری. ملا عطیە جەمری، خدا ڕەحمەتی بکەێ. کەلیمەیگ هاناوێ لە ناو جوملاوشێ أثاري حسين مكسرة سنونه. ئەژوان سیریەسێ. ئەی دونیم نێ چون بویشیمن زەحمەتە بخەیدن. ئاخر زانی چوی؟ مە زانم مەسەلەن ئیمام حسێن سەڵام خودا نەبانێ. بەڵێ. کل چیشتی وە پێ کردن، یەعنی دگانی شکانن و ئەسپ چگنەو بانێ. بەس ئیمە مەسەلەن یەکێ باوگێ مردگە، ئیمە چیمە را فاتحە. بەڵێ. بو ئەبو مردگە بیشیمە پێ، یابە باوگت لەوا و لەوا پێ کردن، لائق نییە. ئی قسیە لە مەجلس ئیمام حسێن بیشیمێ. یەعنی مەجلس ئیمام حسێن پێغەمبەر نەتێ چای، ئەمیر مومنین چایگە تێ، و روایات مؤکدة انه السیدە زهرا سەڵام خودا نەبانی چای حضر مجالس هن بەڵێ، ئیمام حسێن کێ. ئی لائق نییە مە بویشم وەڵا کوڕاد وەڵا لەوا پێ کردن و لەوا پێ کردن. و معزی چوگن بایتە قسیە نەکێ و قسیە لێ، یەعنی دڵ ئەبو مردگا، یەعنی هن بەڵێ. بکل نێگا. بشکنەیدەوە. یاوگن. بەڵێ. ئمڕوو تو کام قەسیدە راد نزیکە؟ قەسیدەی مەنبەر تا قەسیدەی مەنەسە؟ بالنسبە رامە؟ بەڵێ. کامیان زیاتر دوزیری؟ من دوس مەنەسە دیرم. دوس مەنەسە زیاتر دیری. باعتباری چاس؟ باعتبار انه مساحة فرە وشای دیریدن تا یەعنی خاس تعبر بکەین لەمل فکرەیا روها و ساسەرن. خاس خود زانیدن تو ئمڕوو قسیەد و قەسیدەد ئەرا مەنبەر بچود ئەهمیەتی زیاترە. چونکە، بەڵێ، رادود خوەنی دێ، بەڵێ، تەسجیلی کریەێد. بویشیمن مەنبەر ئەعلامی زیاترە. مەنەسە، نا، مەنەسە ئەعلامی کەمترە. یارو مشارکات دیرن لێ فعالیاتە کەمترن. ئا، راستی شی. ئش عجب تو دوس مەنەسە دیری؟ ئاخر تو پرسیدە لیم وتیدن بالنسبە را خواد. بەڵێ. بالنسبە را خوام. بەڵێ. ئاخر کل شاعری تەرکیبەی خوەی دیری، نەفسیەت خوەی دیرن. بەس بشکل عام، یەعنی قەسیدەی هن لەطمیە، مەنبەری ئەوجەبترە. ئەوجەبترە. خاس، لەبان وەزن نووسی تا زیاتر لەبان تۆن نووسی تا لەبان وەزن؟ جار جار لەبان وەزن نووسم و جار جار لەبان تۆن. لەمە ئاخر لەمل گوشم. بەڵێ. خاس، کام ئەوزان زانیدن، ئەوزانە شعر؟ تەجلیبە. ئەوزان، العفو، ئەوزانە شعر کوردی و عەرەبی یەکیگە؟ والله مە استخدم ئەوزان عەرەوی لاکەم لەمل شعر کوردی. خۆ یەکیگە، یەعنی. خۆی زانم یەکیگە. بەڵێ. یەعنی وە هیرو چای ئەوجا ئەژنە وسمە، قەسیدە را دوتم لەمل وەزن دارمی. بەڵێ. مستفعل فعلان مستفعلات. بەڵێ. مستفعل فعلان مستفعلات. بەڵێ. يا ابني ضيعتني بضيعتك مني. دەست خوش. جا وە کوردی ئاوتمێ. نا. تمام. خاس ئمڕوو ئەوزان شعر لە قەسیدەی کوردی خود وەتیدن ئمڕوو یەکیگە. ئەرا دوینی من زیاتر شعرامان وەزنێگ هەسە لەبانی ڕیکان. یەعنی بشیمن ئەی وەزنە مستفعلاتن، مستفعلاتن. لەبان ئەی د کەلیمە ڕیکەن، زیاتر شعرامان لەبان ئەی د کەلیمە ڕیکێ. ئاخر وەزنە سووکە. وەزنە ئەرەویە. بەڵێ. تو باید قسیە کوردی بنەید وەبانێ جار، کەمێ، یەعنی صعب. یەعنی قەسدت ئمڕوو ئەوە سەهڵترە ئەرا ئا، شعر سووکە. کوردی. بەڵێ. خاس ئمڕوو قەسیدە زیاتر ئێرا ڕەوادید کورد نووسید یا عەرەب؟ والله ڕەوادید کورد ڕاستی تواردن، یەعنی متعامل بەس ولتە دیرم ولا. بەڵێ. کەس نەوتەسە پیم نە ڕەوادید. هەر کە بووشە پیم، چاوم دەبە پیمە. چاوت خۆش بوو. والله. تو زانیدن ئیمە ئەو قسیە نووسیمنێ، هن خوەمان نییە، یارا خزمەت ئیمام حسێن و ئەهل پێغەمبەر. بەڵێ. خاس، ڕەوادیدە ئەرەو وە ڕا کی نووسایدە؟ ئەرا ملا جەعفەر نووسامە. بەڵێ. ملا جەعفەر لەم حسینیە ئەبو سێفێن. و ئەرا کەڕار عاشوری، کەڕار عاشورایی، ملا کەڕار. بەڵێ. وە کوردیا رای نویسامە. خاس تو خوەت دونیدن ئمڕوو قەسیدەێ کوردی سەعبە لە لادەو تا عەرەبی؟ وەڵا تزانی خوێ من زوانمە کوردە. بەڵێ. بەس نە حیاتم جەرب نەکردمە وە کوردی بنویسم. زانیدن ئیمە هایمە مجتمعی ئەرەویمن. باوار کەیدن وەختی قسیە وە ئەرەوی کەم، هەسە ئایم ئەرەو باوار یەکی م کوردم. ئاخر زوان ئەرەویم. هایمە ناویان. هایمە ناویان. بەڵێ. ها، بەڵێ. خاس یعنی کوردیا کەمی سەعبترە راد. ئا، بەڵێ. زۆر سەعبە. خاس. ئەگەر بتوانە لید قەسیدەێک بنووسید ئەرا ساحب زەمان. لەبان سەر. سلام الله عليه. عجل الله فرجه الشريف. بتوام وەل دڵەدەو بویشم. ئا. ئەوەل کەلیمە چە نووسید؟ توام بوینمەد. ئا، وەڵا. ئەیە ئەمنیەت منە حیاتم، ئەنو نەمرم و بوینمێ. خۆ. ئەو دو چەو عەزیزە. سلام خدا لەلی بێت. سلام خدا نەبانێ. ئا. خاس ئمڕوو ئەگەر بتوای من بنوڕیمنە ماموستا لۆئەیەو، بشیمنە پێ قەسیدەێک رامان بنووس. ئەی قەسیدە رامان نووسا، کە زانیدن ئەی قەسیدە تەمام بوو؟ جار هەسە قەسیدە نووسیدن و بشیمن خڵقت واز بود و لە جی یەک بێت، 15 بێت بنووسید. ئا. کێ دونی قەسیدە تەمام بووە؟ ئا، جار جارێ برادەرمان هەم شاعرن، چان ئوشنە پیم، لۆئەی توان بشمە پید ئی قەسیدە و رەئیت بە پیم وە پێ. بەڵێ. وشم رەئی مهم نییە، خوەت چە وتید. وەختی خوەت قەسیدە نویسایدن چە وتیدن. بایەتە شاعر خوێ ئەوەل معجب بوو وە قسیە یاڕوو خوێ ئیوشیگێ. بایەتە خوێ بگیرێ، وەرجە ما ئاڵم بگیرێ. بەڵێ. فە کێ زانم ئنو قسیەم تەمام بووە؟ تەمام بووە. وەختی ئەسر کێ خوەم. وەختی نویسمی گیرم. فە شاعر ئەوەل مقەیمە رای، ئەوەل یەک خوێ خوێە. بەڵێ. ئەگەر ئەثر کردە مل خوێ، توێنێ ئەثر بکێنە مل ئاڵم. دەست خۆش بود. دەست خۆت خۆش ملا. ئیمە هاتیمنە ئەوەل نەوبەر، ان شاء الله چیمن و تێمنەوە ئەرادان. هاتیمنەوە ئەرادان تماشاکەرەیل عەزیزەیل، ئمڕوو میەوانمانە ماموستا لۆئەی کفاحی. وە خێر هاتی ماموستا. خێر بی، مەمنونت ملا. خودا خێرت بکە ان شاء الله. ئمڕوو ئەگەر بپرسیم لە ماموستا لۆئەی بویشیمنە پێ کام قەسیدە فرە فرە نزیکە لە گیانەدەو؟ فرە قەسیدە نویسامنە مل قەزیە ئیمام حسێن. بەس ئەوەڵ قەسیدە نویسامێ، ئەوە فرە نزیکە نە دڵم. بەڵێ، کامیانە؟ نە مل ئیمام العباس سەڵام خودا نەبانێ. چۆ وشێ؟ یەک مەقتەع لێ، مەقتەع بووچگی؟ ئا، وشێ: ئەگەر توایدن ڕاس بوینید برای خاس، بایەتە بایدن لای حەزرەتە عەباس. الله. هەر کە برا نێرێ هاڵێ ورانە، وەک هاڵی ئیمام حسێن بی پشتوانە. و تا ئاخر قەسیدە یانی. خودا خۆشت بکەێت. خاس ئمڕوو ت زیاتر دوست دیرید لەبانە چ قەضیەیەک بنووسیدن لە کەربەلا؟ بویشیمن لە قەضیە مناڵ بووچک یا قەضیە حەزرەتە سەڵام الله لەلێ حەزرەتە ئەبەلفەضل عەباس، یا بویشیمن لەبانە ئەنسار، یا بویشیمن لەبانی ئیمام حسێن. کام دائمەن وەختی خەیاڵت کەفیدە بان قەسیدە بنووسید، خەیاڵت مباشرەتەن ڕا کام چود یەکسەر؟ تزانید ملا خوێ قەضیە ئیمام حسێن و قەضیە تەف، یعنی، چون مەنجەم تڵایگە. بەڵێ. بالنسبە را شاعر. بەڵێ. نە هەر کو دەس بوەیدن بەید. نە هەر کو دەس بوەیدن بەید. فرە چیشت هاتی. نە مل برایەتی، نە مل فدا، نە مل خوەشک و برا چوور تعامل بکەن. بەس فرە فرەیە ئەوەڵ ما مەسەلەن چاگە بالم واقعة الطف نە مل ئیمام حسێن و ئیمام العباس، یعنی سلام الله، نە مل برایەتیان و وەفایان. بەڵێ. و احترام ابو فضل عباس را ئیمام حسێن، ئی سوورە چاگە بالم، ئی رەسمە چاگە بالم. ئەی ڕەسمەتی دێ، ئاوە. بەڵێ. خاس ئەگەر بویشیمن، کام قەسیدە ئەوەڵ جار خوەنسیدێ؟ نە ئەوەڵ جار خوەنسیدێ. کام قەسیدە خوەنسید ئەوەڵ جار گیرسید لەبان ئەی قەسیدە؟ قەسیدەێ وە دەس خوەد نویسایدەسێ. وەڵا گشتیان هەر وەختی نویسمێ گیرم. ئەر نەگیرستم میشم یە قەسیدەێ نییە یە. هەرچە نویسمێ ئەر نەهیشتم خوەم بگیرم، یە دەرکەمێ. زیاتر دووس کام شاعر دیریدن، شعراء عرب؟ حسینی؟ بەڵێ. حسینی، ئوستاد جابر کاظمی. یعنی لەبان نەهجی ڕی کردی دەبووشیمن، لەبان مەدرەسێ. بالضبط. من نەمل ڕی کردمە، بەس جوور خوێ نییم، یعنی، فرە گەوراسە جابر کاظمی. خاس. ئەگەر بووشیمن ئمڕوو هاوردمەد و نامەدە ناو واقعێ تەف. و نووڕسیدە ئەی مەردمەیلە هاتنە، ئەی دژمنەیلە هاتنە، و ئاگر خەیمەیلە ئەبا عەبدوللا دان، و ئەزیەتە مناڵەیلی کردن، و ئەزیەتە ماڵەی کردن. لێ موقفە چە توێنی بنووسید؟ وەڵا، ملا، یعنی، ئی موقفە، یعنی، ئەر خەیاڵ بکەم، هامە ئەورا دی هن نویسانن نییە، یعنی، لازمە گیانم بەمە پێیان. یعنی، بووشیمن ئەگەر لە عالم ڕوئیا ئەی تشتە لە بوو. ئەوە نە عالم ڕوئیا هیچ، بەس تو نەخۆما وشیدن واقعیەن تو لە ئەورا بووتادن، یعنی، لە واقعیەن ئەکید، ئەی شیعەت موالی ئەمیر مۆمنین تەحملی ئەی کارە نیەکێ نهائیەن. من ڕوژی نە ڕوژێل نە بەرنامەج ئەنستگرام یەکێ، یعنی، نەشر سوورە ئیمام حسێن کردووگەن، و، یعنی، وە طریقەی ذەکا ئەستەناعی کردوونێ. انه ها قێ ڕمحاوە، سەرێ بڕینە، سەرێ ها قێ ڕمحاوە و تعلیقی کردم وتم، یعنی، رجاء، یعنی، بسڕیا. آخر شیعەت ئەمیر مومنین تەحملی منظرە نیەکە نهائیەن، یعنی. بەڵێ. تەحمل، دڵ نێریمن. ئیمام سەجاد، سەلام خودا نەبانێ، ئیشێ شیعەتمان ئەر وە چەو خوان بوینستان چۆ پیمان هات، چۆ وە باوگم هات، یعنی. چان نە شون خوان مردن نە خوسە. خدا معین صاحب زمان بود. والله، خدا ساعەد دڵی بێگن. بەس ئەر توان بنویسم لێ لەحظە، مەسەلەن، نە خاو، مەسەلەن، ئی کارە دیمە، چە چاگە بالم. زەینەب، سەلام الله علیه. لێ لەحظە وەختی ئاگر خێمەیلە دانە و ئیمام حسێن، سەلام خودا نەملی، چگە لای خودا و دی کەس رای نەمەن. لێ لەحظە زەینەب چاوان. حەزرەت زەینەب. ها، سەلام الله نەملی. بەڵێ. ها، والله. تەمام. ئەگەر بۆمە د ئمڕوو بچیمن ئەرا کەربەلا و داوەتت کریا لە سەحنە ئیمام حسێن، چ قەسیدێ خوەنی لەو سەحنە ئیمام حسێن؟ قەسیدێ وە ئەرەویە، بخوەنمێ وە ئەرەویە. بخوەن. قەسیدەی نویسامەسێ نەمل زوان خوەم، ول ئیمام حسێن قسیە کەم، سەڵام خودا نەبانی. وشم: أظل آخر نفس يا حسين وياك، أظل آخر نفس يا حسين وياك، لأن بروحي شلتك أحلى مأتم. ولأن بوسط عيني أنت مرسوم، لا أقرب أحسك أنت بالدم. لنصب لك عزاءك وين ما أروح، وأسوي لك عمر كله محرم. وإذا عزريل جاني يقبض الروح، أقل له مهلني لحظة وخلني نلطم. وإذا بالبرزخ أنا ومتت يا حسين، أخلي أهل المقابر يمي تلتم. وأقرأ لك شعر ما مر على إنسان، وأخلي الموتى كلها وياي تخدم. وإذا بالحشر واقف يوم الحساب، وأشوف الناس كل من حاير بهم، هناك وأطبر راسي يا حسين، وأخلي الما فهم معناك يفهم. وإذا بالجنة أنا ويمر عاشور، وأشوف هلال شوم علينا خيم، أنصب لك منصة ومنبر هناك، وأخلي جروحك بأشعاري تلتم. وإذا بالنار ربي يذبني يا حسين، لنصب لك عزاء بنص جهنم، وأطفي النار كلها بدمعة عليك، وأخلي الما سلم بالنار يسلم. دەست خۆش. دەست خۆت خۆش. خدا موفقت بکە. ئەجمعین ئینشاءاللە. ئەگەر بایمن بیشمێ پید ئی قەسیدە بکرێ کوردی، چە لەتی تەغییر بود؟ تا ئەرا تماشاکەرەیل عەزیزەیل بفەهمن ئی تشتە. زیاتر مەردم لیمان پرسن، وشن فرە صعبە والله. وشن ئەگەر قەسیدەی عەرەبی بەیمنە پیدان بکەینێ کوردی، شیمی کار یود مثلا، یە قافیەی دیرید، یە وەزنی دیرید، معناگە سووکەو بود هەسە کەلیماتی. ئەها، راست شی. خوی ترا ئەی شعری وەختی تەرجم بووگن، بەڵێ، رەینیە چوو، شرینیە چووگن. ئەو شرینیە شعر و چەسە و موسیقی قافیە، بەڵێ. موسیقی. تو وەختی تەرجم شعر کەیدن دی رەینیە چوو. بووە باس طبیعیە، یعنی، قسیە طبیعیە، یعنی. شعر نییە. خاس دونید ئمڕوو مەردم کورد تەفاعل کەن وەل قەسیدە حوسەینیە و؟ کوردی؟ بەڵێ. وەڵا تەفاعل کەن. چ جووری؟ یعنی لە چ شوونێک دیدن؟ وەڵا من نەمل تەواسەل اجتماعی دیم فرە وەختی قەسیدە وە کوردی نەشر کردم، یعنی فرە تەفاعل داشتن. خاصەتەن کوردەیل خوەمان، یعنی ئەوە زووان خوەمان قسیە کەن. خاس تو وەختی توای قەسیدە بنووسیدن، لە چ شوونی نیشید و چ حاضر کەیدن را قەسیدە؟ وەڵا ملا زانید من چوی نووسم، یعنی هەسە شعرا چە کەن، وشن ئەجواء شعریە کەیمن. بەڵێ. چای نیشێ، وەرەقەیل چارێگن، قەڵەمەیل چارێ. جزئی ئەرە هەسەتیان جگارە کیشن، ها، تا قسیە بارن یام چە. مە ئەبەد نیەچم ئەرا قەسیدە. قەسیدە خوێ رام چاگن. چون یعنی؟ تەئەثر بوومە حالێ معینێ مثلا. چاگە سەرم، یعنی قسیە. یەک موقف. یەک موقف لە مواقفلە. یەو هاتی جا وە فکرەتی. یەو جا، مسا ئایە خوەنسم نەبی الله ئبراهیم. فە نوورسمە تەفسیرێ. خوەم نە تەفسیر خوەم. بەڵێ. وەختی خودا وشێ: وفديناه بذبح عظيم. بەڵێ. فرە تەفاسیر نە ئسلام هەسە، وشن الذبح العظيم، وشێ خودا وەڵا کاوڕێ هارێ هاورد. بەس نە وەسف کاوڕ نیاوگن بشم عظیم. کاوڕ وشم قەو. کاوڕ گەورا. ئا. ثانیا، ئەنە ئایە شوونی چێ وشگەن، وشێ: وأبقينا عليه في الآخرين. یعنی ئەو نەزرە نەمل نەبی ئسماعیل نە ئەڵگریا. ما نەملێ. بەس یەکێ نە کوڕەیل خوێ یەکێ دێگێ. بەڵێ. ربطی کردم وەلی ئەو جا وەختی سەیدە زەینەب وسیا نەمل لەشێ ئیمام حوسێن سەڵام خودا نەبانێ، وشی: اللهم تقبل منا هذا القربان. فە ئی کارە خوەنستم و ئی کارە هاتە هویرم، خەفتم. بەڵێ. چونکە مەرا شەکات بیم، وتم چم خەفم. بەس نە فکرم نەنامە ئەنو بچم قەسیدەی بنویسم. هەنگە تواست چەوم بنێم. هاتە بالم: رسالة زينب بهاي المسية للخليل الله تخبره بالرزية. بەڵێ. وتقله يا الخليل والمدمع يسيل، هذا حسين دمه بين إيديه. الله. رأسا ئەڵسام، بەتانیا لاوەکانم و قەڵەما هاوردم و نویسامی قەسیدە، نویسامی وە تەقریبەن 5 دەقیقە وە پیچگ. یانی تو ویشیدن، دائما وەختی توام قەسیدە بنویسم، هن ڕا خوەم یەکام، بشی من، شونیگ و بارم چشتیگ و قەڵەم و وەرقە بارم و بنویسم. نا، نا، خوێ ڕام چای. بەڵێ. ئەو ڕێنتر دەرچوو قەسیدە وەختی خوێ چاگن. ڕێنتر ئەرەو ویشنە بێ ئلهام. ئلهام. بەڵێ. وەختی تچی دەرا قەسیدە، راح ضغط فەرە خوەت نەمل خوەت کەیدن. ئەو جوانە یە دەرچوو جور وەختی خوێ قەسیدە ڕا چاگن. وە فکرم تی یەک جار ڕیتمێ ڕات کل کردم، مۆچی دەپیم. ئا. وەڵا مەلا هیچ یەتی دەبان دەس قەڵەمە مراد بنویسم. ئا، ڕاست. دارە لیم کردید. هەلە بانی کارەوە. ئا، ڕاست ئیشی. خدا موفقت بکەی ان شاء الله. ئیمە چیمن ان شاء الله ئەڕا نەوبڕێگ و تیەیمنەو ئەرادان. هاتیمنەو ئەرادان تماشاکەرەیل عەزیزەیل لە بەرنامەی بۆدکاست تۆنەیل دڵسوزی. هاوەلمانە و خادم ئیمام حسین، ماموستا لوئەی کفاحی وە خێر هاتی. مەمنونتم ملا. گیانەگەم ئمڕوو توان بپرسمە لید، قەسیدەی ئیمام حسین وە زوان کوردیەو دونیدن قسوور لەلی کریا؟ ئا، طبعا. چون؟ فەرە قسوور لەلی کریاس. چون؟ ئاخر زانی چی؟ فەرە شاعر کوردی هەسە. بەڵێ. هەی نە کوردستان بگرێ تا خوار. تا لە شار ئیمە. بەڵێ. نویسن، نەمل کل شی چی نویسن. بەس کەم نەمل ئیمام حسین نویسن. و ئیمام حسین سلام خودا نەبانێ، هەر چە ڕای بکەیدن کەمە. بەڵێ. ئەنان تو ویشیدن، نە، هەسە شاعر، فەرە نویسانە، مە هەویشم کەمە. پڕ ئی دنیا بنویسید ڕای ئیمام حسین، مە هەویشم کەمە. دایم مردم خومان زیاتر. ئیمە ویشم وە ئەرەوی کەمە. وە ئەرەوی. ئەی ئەدەب حسینیە چەنگە؟ نە رووژی استشهاد کرد سلام خودا نەبانی. بەڵێ. مەجالس عەزا بدی کردنە ئیمام سەجاد و جعفر صادق سلام الله خودا نەبانیان تا رووژمان تا ئەنگە. نە مەجالسیان چە حازر کێ چای نیشگن شاعر تواسن ئەوسا. بەڵێ. و ئیمام جعفر صادق وت شاعر بای بخوەنێ وە طریقەی عراق. لەو رووژە تا ئەنگە من وشم حەقی ئیمام حسین نەدانە. ئەکید. ئەو موسیبەتێک بوی لە رووژی کەربەلا و هن شعر و قەڵەم وەسفی یەکێ. قسیە وەسفی یەکێ. قسی چە بوشیدن؟ ئەوە کە یارو گیانێ و مناڵێ و ژنێ و نەزر کرد تا ئیمنە بوینە ئایم. خۆ. ئەگەر بشیمن ئمڕوو مامۆستا لوئەی دووس دیری قەسیدەی را کەسی تر بخوەنید؟ ئا. ئەرا کی دووس دیری بخوەنید؟ وەڵا دووس محەمەد حرزی فەرە دیرم. چە رای حفظ کردی لە محەمەد حرزی؟ محەمەد حرزی فەرە ئەرای حفظ کردمان. یعنی کامیان؟ بەس ئەبیاتی هەسە فەرە ها سەرم. یعنی وەڵ خۆما ئوشمێ. لیوەم کردگە ئی پیاگە. کامیان؟ یەکی دیرێ نەمل ئیمام الحەسەن سلام الله علیه. بەڵێ. وشێ: يكاد من فرط جود في جنازته أن ينبت العشب في أكتاف من حملا. وڕم کرد. ئەی صدر و عجزە وڕم کرد. أدرها سمام الكاس تردي بي الصبا، وقل لي بأن الموت فقد الأحبة. ئێ والله. و زانی، منیش دووسی دیرم. دائمەن لە بەرنامە دائمەن عەملاق. محەمەد حرزی عەملاقێ. بەڵێ. شێگەن، چمان لەی دنیامانە نییە. چمان لە وڵاتێ ترەوە هاتیە، لە ئاخرەتەوە هاتیە و ڕامان خوەنێت. وە خودا، ئەوان شەبهی کەنە مەڕا چونە پێ متنبي العصر ئەو. نا، کەمە. بەس باوەڕ کەم ئەر لەو زەمانە بوتاگن، چەن کەس نەتوێنست مجاراتی بکەن. نە، ئەمڕۆ بشی من، هانە بان سەرمان هەرچی شعراء قەدیمی هەسە و. بەس ئاخر مە خوەنستمە سەرایان. یعنی متنبی خوەنستمە، ئەبو تەمام خوەنستمە، ئەبو نواس خوەنستمە. وەک محەمەد حرزی نەیمە. ئاوەڕەیەکی ڕاست بشی. وەختی شێگەن، وقد شتت الأهواء كل ودينه، ولا زلت شيعيا على دين جدتي. بەڵێ. أوالي عليا ولست أعبأ بعدها، على أي جنبيها البلاد استقرت. منیش ڕێ خوەنسمە قەسیدەی تەسجیل لێ کردمە. ئەگەر ئەژنۆسیەسێ. ئا، ئەژنۆسمەسێ، ئا. دەست خوش. بنفسي أبي الضيم ما أبي الضيم ما بصرت. الله أكبر. دەست خوش. دەنگت خوش. خوش بیتە. ئا والله. ئەگەر بشی من ئمڕوو وەل چ شاعرێگەو دوست دیریت بخوانیت؟ وەل ئیهاب. ئا والله. ئاخر ئیهاب هەم فرە دووسی دیرم. ئیهاب المالکی. بەڵێ. ئاخر نەبەو نزیکە لەلیم چمان رەفیقمە، مە بشم ئیهاب، بدون ما بشم ئیهاب المالکی. رەفیقدە خۆ ئیهاب؟ نە، رەفیقم نییە والله. بەس نەبەو دووسی دیرم. یعنی حس کەم رەفیقمە. یعنی هاولمە. إن شاء الله بودە رەفیقت. إن شاء الله وەلی ئەخوانیتە. رحم الله والديه. خاس بشی من، شعر زوان خومان، زوان کوردی، ئەرا 2 ساڵ، 3 ساڵ تر جونیدن تەتەور بکێت؟ طبعا. چون؟ چون؟ کی مساعدە ئی تشتە کرد؟ طبعا ئەوەڵ جار کاک، ئەو مخرجە کاک ئەرکوازی کی ناوێ؟ مامۆستا جەماڵ. مامۆستا جەماڵ ئەرکوازی. بەڵێ. ئۆتۆ ملا. یعنی دونی مەدان. من چە بکەم؟ من دی مەردم هەر کە نۆردە پی ماوشیە زانی من کوردی خوانیدن. حەتا دی داوام ئیسرا زوان عەرەبی کەسیە کرد. بزان نەبوو زوان کوردی. بەس یە سواوە نویسیگن طبعا. ئەکید، خۆ گشتی سواوە. بەس ئمڕۆ مەجالس کوردیمان کەمە. کەمە، ڕاست. زانیدن لە بەغدا مەجالس کوردی ئەسڵەن نییە. یعنی بشیم ئەگەر هەسە دەنگ دەنگی هەسە. ڕاست. جەماعەت خومانیش وەختی مەجلس دانە. ئەوەسە من دونمە چی دەڕا خانەقین. لە خانەقینیش کوردی خوانیمن. ئەی. والله زانیدن، مەجلسێ حوسەینیە مەزرعە. یەک قەسیدە یا دووان خوانیمن. هەم چو بشیدن ئەقرا هەزە و زوان کوردی نیین، بەس مەواکبیان کوردی خوانن. یعنی زوان کوردیمان مەظلومیەتی کریا لە قضیەی ئیمام حوسەین. فە نەنوا ساڵ، 10 ساڵ من دونم تەتەور بکێ. من خلال بەرامجی ئەو تقدمی کەیدن. مەسئولیەت کیە؟ مەسئولیە ئیعلامیەلن. مەسئولیە خودانە، مەسئولیە لە لێ ئەوە شاعرێ هویچ. ئەوە شاعر نویسێ. بەس انتشار مەسئولیە شاعر نییە، مەسئول ئیعلام. من تا ئیسا، تا ئێ ڕۆژە. ئەو شاعر نویسگن. بەڵێ. بەس کی انتشاری کێن؟ ئەی خو زانم. ئیعلامی لە انتشاری کێن. ئەوە مەسئولیە ئیعلامیە. من ئمڕوو توام یەوشم ئەحراجت بکەم لە وەردەم مەردم. ئمڕووم ئەگەر من ڕیتمی ڕاد کل نەکردم، شعر خۆت نووسیدن ئەگەر بێ ڕیتم و؟ نە وەڵا، تۆ حافزم کەیدن. یەودن، خۆ یەودن. لازمە خۆت مبادرە بکەی، لازمە خۆت سعی بکەی. ئەوە ڕاست. ئمڕوو ئەگەر من تواسمێ لیت، وەختیگ دەمە پید، بشمە پید، ڕاد دو رووژ، سێ رووژتر توامێ، استعجالە لێ کەی و زی زی نووسیە. ئەگەر خوەت خەیاڵ لەلی بو و ئەگەر خوەت دووس داشتی بنووسید، ئەکید ئاڕێنتر دەرچوو. چشتتر نووسید. ئاڕێنتر دەرچوو. ڕاسی ئوشی. بەس ئەیە مەسئولیە کیە؟ ئەیە مەسئولیە شاعرێلە. مەسئولیە خوەدانە. خۆ. ئمڕوو تە ئەوەڵ چیشت خادمید، دوێم چیشت شاعرید. طبعا. دووس دیرید مەردم بیشنە پید خادم، نەوکەر، تا بیشنە پید شاعر. نا، خادم نەوکەر خاستر، ئەزانی را؟ شاعر فرە هەسە شاعر. بەس نەوکەر ئیمام حسێن، ئەیە نە هەر کە بای ئەی لەقەب نازارە بێگن. فبالتأکید، یعنی نەوکەر و خادم ئیمام حسێن نە شاعر خاستر دووسی دیرم. تمام. ئمڕوو ئیمە دی هاتیمنە ئاخر بەرنامەمان. دووس دیریم ئاخر بەرنامەمان، بشیمن ختامێ بکەیمن وە قەسیدێ وە زوانە کوردیە و چەڕەمان حەزر ئەوە ناو بکەیە. چاو. چەوت خۆش بوو. نەوکەر. ئەگەر توایدن ڕاس بوینید برای خاس. ئەگەر توایدن ڕاس بوینید برای خاس، بایەتە بایدن لای حەزرەتە عەباس. هەر کە برا نێرێ حاڵی وێرانە، وەک حاڵ ئیمام حسێن بی پشتوانە. ئەوەک لە مل وەفا ئێوەتی کردن، نەیلی دی ئیمام حسێن تا ڕووژ مردن. و لە کەربەلا وسیا ئەو مانگ جوانە، وتن چەمان حەیدەرە ئەو پاڵەوانە. وتن چەمان حەیدەرە ئەو پاڵەوانە، بچننە پیش دارێل نە وەر وەرێ ناین، هەم ئەسپ و هەم پیاگێل نە وەر دەسێ واین، داسەنە ناو دڵمان تیر چەوێلێ، وەختێ نە مل ئاوە کەفتن دەسێلێ. داسە ناو چەومان. داسەنە ناو دڵمان تیر چەوێلێ. بەڵێ. وەختی نە مل ئاوە کەفتن دەسێلێ. و ئیمام حسێنیش هات ریکێ چەمیاسە، ئاخر نە مل برا پیشتی شکیاسە. وت برا یا عەباس، دوات بی کەسم، وت برا قوربانت چەوم و دەسم. وت برا یا عەباس، دوات بی کەسم، وت برا قوربانت چەوم و دەسم، بیلەم نە شوونێ خوەم بدەرچوو گیانم، چاوڕم کێ زەینەب لێ پەشیمانم، چاوڕێم کێ زەینەب لێ پەشیمانم. دەم و دەس و قەڵەمت خوەش انشاءاللە، خودا موفقت بکەێت. دڵ خوەت خوەش. مەمنون مەلا. انشاءاللە هە بمینیدن خادم ئیمام حسێن. انشاءاللە. ئمڕوو توام لەێ بەرنامەمانە نەسیحەتی تەقدیم بکەیدن ئەرا شوعەراء کورد، چە ئوشیدن؟ ئەرا شوعەراء کورد نە ناو فایدە دیرێ و نە پول فایدە دیرێ. ئەیانە گشتی وەسیلەن. بەس ئەوەک یاروو وسێ ئەراد، خزمەت ئیمام حسێن ئەراد وسێ. هە بەس یا ئەرا ئایمە وسێ خاس. ئەرا شاعرەیل کورد. بەڵێ. فە بنووسن. ثانیاً خوەی شعر یعنی حالێ ئنسانیگە. نە دنیا گشتی حالێ ئنسانی جوورێ نە ئیمام حسێن نییە. مە ئەرکە شاعری بووم، ئەگەر ئیمام حسێن یعنی حرەکەت دڵم نەکرد، ئەی دی چه حرەکەت دڵم کێگن؟ هیچ. هیچ. گوڵ، دار، جەوەڵ، نە نەوای ئیمام حسێن هیچ معنا نێرێ. موفق بیت انشاءاللە. ئەجمعین انشاءاللە ملا. ئیمە فرە مەمنونیم ئەرا قەبولت داوامان کردید. من نەوکەردانم. خودا موفقت بکە انشاءاللە. فرە فرە مەمنونیم انو هاتی. خۆم مەمنوندانم. و زەحمەتیدیش دایم. نه، زەحمەت نییە. وە بان سەر چاو ئەڕادان. سەرت خوەش بوود. ئیمە هاتیمنە ئاخر بەرنامەمان، فرە مەمنونەدیم و وەخێر هاتی انشاءاللە. مەمنون. هاتیمنە ئاخر بەرنامەمان، وەخێر بینیمنەدان انشاءاللە. خواحافظ.